އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ކޮބާ ހުރިހާ ކުދިންގެ ހާލު ކިހިނެއް؟ އާންޓީ އުއްމީދު ކުރަން ހުރިހާ ކުދިންގެ ހާލު ވެސް ރަނގަޅުވާނެ ކަމަށް. އާންޓީ މިއަދު މި ކުދިންނާ މި ބައްދަލުކޮށްލީ ވަރަށް ރީތި ވާހަކައެއް ކިޔާލަދޭން ވެގެން. ވާހަކައިގެ ނަމަކީ ގޮތްދޫނުކުރުމުގެ ނަތީޖާ. ވަރަށް ބިޔަ ޖަންގައްޔެއްގަ ބުޅަލުގެ އާއިލާއެއް ދިރިއުޅެމުން އައި. މި އާއިލާގެ ބުޅާތަކުގެ ތެރެއިން އެންމެ ކުޑަ ބުޅަލަކީ ވަރަށް މަންމަގެ ބުނާ ބަސް ނާހާ ބުޅަލެއް. ބުޅާގެ މަންމަ ބުޅާ ގާތުގަ ބުންޏޭ، ދަރިފުޅާ، ނަމަނަމަ ރަށުތެރެއަށް ނުދާނެ. އަހަރެމެންގެ ގެއަކީ މި ބޮޑު ޖަންގަލި. ނަމަވެސް މަންމަގެ މި އެންމެ ކުޑަ ބުޅާ މަންމަގެ ބަސް ގަބޫލެއް ނުކުރި. ހަވީރު އެކުވެރިންނާއެކު ކުޅެން ދަނީ ކަމުގަ ބުނެ ބުޅާ ޖަންގަލީގެ ތެރެއިން ނިކުމެގެން ދިޔަ. މަންމަ ރަށުތެރެއަށް ނުދާށޭ އެ ބުނަނީ ކީއްވެގެންބާ؟ އަހަރެން ރަށުތެރޭގެ ހިތްގައިމު މަންޒަރުތައް ބަލާލަން ބޭނުން. އެހެން ހިތަށް އެރުމާއެކު ރަށުތެރެއަށް ދިޔުމަށް ބުޅާ ހިނގައިގަތް. ކޮންތާކަށް ބުޅާ އެ ދަނީ ކުދިން؟ މާޝާﷲ، ވަރަށް ރަނގަޅު. ރަށުތެރެއަށް ދޯ؟ ވަރަށް ދުރަށް ދެވުނު ފަހުން ބުޅަލަށް ރަށުގެ މަގެއްގެ މައްޗަށް ނިކުމެވުނު. ހިނގަމުން ހިނގަމުން ދަނިކޮށް ބުޅަލަށް ރަށުގެ ގެތައް ކައިރިއަށް ދެވިއްޖެ. އެންމެ ކައިރިން ފެނުނު ގެޔަށް ބުޅާ ގޮސް ވަނެ. ބުޅާ ގޭގެ އެކި ތަންތަން ބަލަމުން ދިޔައެ. ގޭގެ އެކި ތަންތަން ބަލަމުން ބަލަމުން ދަނިކޮށް ބުޅަލަށް ފެނުނީ ތަވައެއްގަ އޮތް ބޮޑު މަހެއް. ކޯޗެއް ކުދިން؟ ކޯޗެއް ބުޅަލަށް މި ފެނުނީ؟ ވަރަށް ރަނގަޅު، ތަވައެއްގަ އޮތް ބޮޑު މަހެއް. މަހަކީ ބުޅަލަށް ވަރަށް މީރު އެއްޗެއް. ބުޅާ އެއްވެސް ހިޔާލެއް ފިކުރެއް ނެތި ތަވާގައިވާ މަސް ކާން ފެށި. ބަނޑު ފުރެންދެން ބުޅާ މަސް ކައި ހުސްކޮށްލި. އަދި ބުޅާ ހިތަށް އެރި، ރަށުތެރޭގެ ދިރިއުޅުން މާ ރަނގަޅު. ދެން އަހަރެން ޖަންގައްޔަކަށް ނުދާނަން. ރަށުތެރޭގަ ހުންނަނީ މާ މީރު އެއްޗެހި. އެހެންވީމަ ދެން އަހަރެން އުޅޭނީ ރަށުތެރޭގަ. ކުއްލިއަކަށް ބުޅާ ފެނިގެން މި ގޭގަ އުޅޭ ދައްތައެއް ވަރަށް ބާރަށް ހަޅޭލަވައިގަތް. މިޔާވް! މި ދައްތަ ރުޅިއައިސްގެން ބުޅާ ގެއިން ފައްސާލި. ބުޅާ ގަތް ބިރުން ގައިގަ ހުރި ބާރުލާފަ ދުއްވައިގަތް. ބުޅާ ހުރީ ބިރުގަނެ ވަރަށް ދެރަވެފަ. މިހެން ދަނިކޮށް ކުއްލިއަކަށް ކުއްޖަކު އައިސް ބުޅާ ހިފި. އަދި ގަހެއްގަ ވަރަށް ބާރަށް ބުޅާ އެއްސި. ބުޅާ ސަލާމަތްވުމަށް ކުރި މަސައްކަތް ވީ ބޭކާރު. ބުޅާ ބިރުން މަންމައަށް ގޮވަން ފެށި. މިޔާވް! މިޔާވް! މަންމާ! އިރުއޮއްސެން ވަރަށް ކައިރިވެއްޖެ. އަނދިރިވަމުންދާތީ ބުޅާ ވަރަށް ބިރުގަނެ މާޔޫސްވެ މަންމައަށް ގޮވަން ފަށާ ރޮވިއްޖެ. މަންމާ! މަންމާ! އެވަގުތު ބުޅަލަށް ވިސްނުނު. އަދި ރޮވުނު. ބުޅާ މަންމަ ރަށުތެރެއަށް ނުދާށޭ ބުނީ މިފަދަ ގޮތެއް ވެދާނެތީ. ބުޅާ ވަރަށް ދެރަވެ އަނެއްކާވެސް ވަރަށް ބާރަށް ރޮވުނު. މިޔާވް، މިޔާވް، މަންމާ! އިރުއޮއްސުމުން ބުޅާ ގެޔަށް ނައުމުން ބުޅާގެ މަންމަ ވަރަށް ކަންބޮޑުވެ ދެރަވެއްޖެ. އަދި ބުޅާ ފެނޭތޯ ނިކުމެ ހޯދަން ފެށި. ޖަންގަލީގެ ވަރަށް ގިނަ ތަންތަން ބަލާ ނަމަވެސް ބުޅަލެއް ނުފެނުނު. ބުޅާގެ މަންމަ ހިތަށް އެރި، އަނެއްކާ އަހަރެންގެ ދަރިފުޅު ރަށުތެރެއަށް ދިޔައީބާ؟ އެހެން ހިތަށް އަރާ ބުޅާ ފެނޭތޯ ބުޅާގެ މަންމަ ރަށުތެރެއަށް ދިޔަ. މި ބޮޑު ރަށުން ބުޅާ ހޯދާނީވެސް ކިހިނެއްބާއޭ ހިތަށް އަރާ މާޔޫސްވި. ރަށުތެރޭގެ ވަކި ހިސާބަކަށް ދެވުނުތަނާ ކުޑަބުޅާ ގޮވާ އަޑު މަންމަގެ ކަންފަތުގައި ޖެހުނު. އަސްތާ! އެ އިވެނީ މަގޭ ދޮންކަލޯގެ އަޑު. އަޑު އިވޭ ދިމާލަށް މަންމަ ބުޅާ ދިޔައިރު، ބުޅާ ގަހެއްގަ އައްސާފަ އޮއްވާ ފެނުނެ. މަންމަ ފެނުމުން ކުޑަބުޅަލަށް ރޮވުނެ. އަދި ބުޅަލުގެ ހާލަތު ފެނި މަންމައަށްވެސް ރޮވުނު. މަންމަގެ ތޫނު ދަތްތަކުން މަންމަގެ ލޯބި ދަރިފުޅު ބުޅާ އައްސާފަވާ ވާގަނޑު ކޮށާލަން ވަރަށް މަސައްކަތްކުރި. އިސާހިތަކު ވާގަނޑު މޮހިއްޖެ. ވާގަނޑު މޮހުމުން ކުޑަބުޅާ ސަލާމަތްވުމުން ވަރަށް އުފަލުން ގޮސް މަންމަ ގައިގަ ބާރަށް ބައްދާލި. ދުވަހަކުވެސް ރަށުތެރެއަށް ނުދާނަމޭ ބުޅާ މަންމަ ކައިރީގަ ބުނި. އަދި މަންމަ ކައިރީގަ މާފަށް އެދުނު. ބުޅަލަށް ވިސްނުމުން ބުޅާގެ މަންމަ ވަރަށް އުފާވި. ކުދިންނޭ، މިހާރު މިއޮތީ ވާހަކަ ކިޔާ ނިމިފަ. އާންޓީ އުއްމީދު ކުރަން ކުދިންނަށް މި ވާހަކަ ވަރަށް ރީތިވި ކަމަށް. މި ވާހަކައިން ކުދިންނަށް ވަރަށް ރަނގަޅު އިބުރަތެއްވެސް ހާސިލްވި ކަމަށް އާންޓީ އުއްމީދު ކުރަން. ކުދިންނަށް އިނގޭތަ، އެއްވެސް ކުއްޖެއްގެ މަންމަމެން އެކުއްޖަކަށް ދެރައެއް ލިބޭކަށް ނޭދޭނެ. މަންމަމެން އަބަދުވެސް ދޭނީ ހެޔޮ ނަސޭހަތް. އެއީ ކުދިންނަށް ދުނިޔޭގަ ދިމާވެދާނެ ނުރައްކަލަކުން ސަލާމަތް ކުރުމަށްޓަކާ. މަންމަމެންގެ ބަސްއަހާ ކުދިންގެ ގޮތުގަ ހަދަނީ ކުދިންނަށް ދުނިޔެއާ އާހިރަށް ބާއްޖަވެރި ކުރުމަށްޓަކާ. އެހެންކަމުން އާންޓީގެ ނަސޭހަތަކީ އަބަދުވެސް ތިކުދިންނަކީ މަންމައާ ބައްޕަގެ ހެޔޮ ނަސޭހަތް އަޑުއަހާ ބަސް ގަބޫލުކުރާ ކުދިބަޔަކަށް ވުމަށް. ޖަޒާކުމުﷲ ޚައިރަން.